लिख लिख चिट्ठियां मैं भेजां बलोचा ओ, अम्ब पके करेआ ओ भलेआ लोका ओ। आखने दा मतलब एह् ऐ कि जे कोई साढ़ा सज्जन मित्तर जेह्ड़ा बाह्र होंदा ऐ, जदूं अम्ब पकदे न, उसी बी घर बुलाया जंदा ऐ। ते अम्बें दा साढ़े डुग्गर प्रदेश च बड़ा म्हत्तव ऐ। नमस्ते जी, अʼऊं आं नरेश शर्मा। डोगरें दी गल्लां गै नेईं, डोगरें दे कम्म बी बड्डे न। ते तुसेंगी पता ऐ, अम्ब फलें दा राजा ऐ, ते राजा, राजा होंदा ऐ। राजा दा कोई सानी निं होंदा। जिʼयां कश्मीर दा स्येऊ पूरी दुनिया च मशहूर ऐ, उʼआं गै जम्मू दा अम्ब पूरे देशा च मशहूर ऐ। अगर अʼऊं अखनूर दी गल्ल करां, ते अखनूर च देसी अम्ब दी बड़ी मती पैदावार होंदी ऐ। देसी अम्ब दे किस्में दी गल्ल करां, ते संदूरी, तोता अम्ब, चिट्टा अम्ब, पीला अम्ब, काला अम्ब। ते अगर में तुसेंगी इक बड़ी हस्सने दी गल्ल सनां, ते इक बारी में इक बड़ा बड्डे अम्ब दा नांऽ एह् बी सुनेआ कि गधा मार अम्ब। आखदे ओह्दे थल्लै इक बारी गधा बैठे दा हा ते उप्परा अम्ब पेआ ते गधा मरी गेआ। एह् चलो हस्सने दी गल्ल ही। ओह्दे अग्गें में तुसेंगी दस्सां कि जे अम्ब दे सोआद, अम्ब बड़ा मिट्ठा, खट्ट मिट्ठा ते खट्टा, ते ओह्दे कन्नै सौंफी अम्ब होंदा ऐ। ते अम्ब दा केह् केह् बनाया जंदा ऐ? अम्बै दा मरब्बा, चार, ओह्दे कन्नै अम्ब दी म्हानी, अम्ब दा छच्छा, अम्बचूर ते होर बी केईं किस्में दी पीने ते खाने आह्ली चीजां बनाई जंदियां न, जिंʼदे च आइसक्रीम बी औंदी ऐ। अम्ब दा सोआद होंदा होंदा ऐ, ते अम्ब च तुसेंगी पता विटामिन बी होंदी ऐ, जेह्ड़े साढ़ी अक्खें गी, साढ़ी चमड़ी गी, साढ़े बालें गी, साढ़े दिलै लेई बड़ी फायदेमंद होंदी ऐ। देसी अम्ब दा बूह्टा बड़ा बड्डा होंदा ऐ, ते बड्डा होने करी एह् वातावरण गी साफ सुथरा रक्खने च बड़ी योगदान दिंदा ऐ। ते तुसेंगी एह् बी पता होना कि हवन बिच्च बी अम्बै दी लकड़ी ते अम्ब दे पत्तर इस्तेमाल कीते जंदे न। आखेआ जंदा ऐ कि इस्तेमाल करने करी जेह्के निक्के निक्के जीऽ हवा च होंदे न, जेह्ड़े साढ़े लेई बड़े नुकसानदायक होंदे न, ओह् खत्म होई जंदे न इंʼदे कन्नै। डुग्गर देश च अम्ब दे होर बी बड़े मते बाग न, जिंʼदे च लंगड़ा अम्ब, सफेदा अम्ब, माल्टा अम्ब ते दशैहरी अम्ब बड़ी मती तदाद च लाए जंदे न। ते अगर में तुसेंगी इक गल्ल दस्सां कि जे देसी अम्ब अस खा करदे आं, ते देसी अम्ब जेह्ड़े साढ़े बजुर्गें लाए दे न, समें कन्नै भज्जी त्रुट्टी जाने ते सुक्की जाने न। ते साढ़े तुंʼदे बिच्चा कौन देसी अम्बै दा बूह्टा ला करदा ऐ? ते अगर अस तुस देसी अम्बें दे बूह्टे नेईं लागे, ते औने आह्ले समें बिच्च इन्नी मती जेह्की किस्मां न देसी अम्बें दियां, एह् असेंगी कुत्थुआं थ्होङन? कौन देग असेंगी? सोचेओ महाराज, एह् गल्ल सोचेओ। धन्नवाद जी।